Soku so gamba, mulu bo malang gamba, harchang bo malang la gamba, abya bo tata la gamba, apu bo puting la gamba, iple bo dating la gamba, sominga nya laju gamba. Abo aming be Acha, pastor. Pastor. Okay, saya nyipe kul. Amam bal eh tayo kumai. Okay, okay, upi gomba bal. Lain do, ano nyin ma nyi hiya ma to gomba baro ma to. Igin baro. Nyeme igin bata more. Aku masuk sugamba, mulu bo malange gamba, harchang bo malang la gamba, abya bo tata la gamba, apu bo puting la gamba, iple bo Aki, ako piba ti alu ni do to bolo igin bolo. Opi lagab. Opi lagab tu igin ari alu to. ti dong do chung. Ojo ba to yo aki ya do. Aku jorab ya. Debetete deko papuke. Dayang pinceme bingling rekonyi. Cermeli longam lile tukne. Ampung pung lunga pungling rekonyi. Mi pung pung lunga pungling rekonyi. Dene tung pengule hing puduku. Jurpikum de mulgab hapaku. Dodin puaram merab dukune. Kikudoram nalerikune. Lapkudoram nalerikune, butera dengul nungseng sona. Jutikum dengul gam hapaku, dodin puaram leram dukune. Chirme hochumam chumde hapaku, molo hochumam chumde hapaku. Jurpikum de mulgab hapaku, dodin puaram leram dukune. Chirme hochumam chumde hapaku, molo hochumam chumde hapaku. Molo hochumam Te deko papuke. Deyang tingchen me bingling rekonyi. Cermeli longam lile tukne. Ampung punglunga pungling rekonyi. Mi pung punglunga pungling rekonyi. Dene tung pengule hing puduku. Jupikum de mulgam hapaku. Yodin puara merapaku. Jeptikum deng ulgam hapaku. Dodin puaram leram dukune. Chirme hochumam chumde hapaku. Molo hochumam chumde hapaku. Jurpikum de mulgam hapaku. Gom. Mba. Sungsang na yagang gom. Mba. Gang pe buk kuso gom. Mba. Doding na pioram gom. Mba. Lam semalori kuna gom. Bate denege bute pradege dodi puara leade so jerme molono moto yamabe. Bate denege bute pradege dodi puara leade so jerme molono moto yamabe. Gom. Mba. Ingtene ke kada be gom. Mba. Soanga lo tubuk eh. Obunyi gom. Mba. Sungsang ne ke yagang gom. Mba. Gang pe buk kuso gom. Mba. Doding ne ke pioram gom. Mba. Lam semalori kune gom. Mba. Yari nege gechini gom. Mba. Tung semalori kune gom. Mba. Yapar nege gindongam gom. Mba. Achu malori kune gom. Mba. Nungki loko hemino gom. Mba. Galang loko hemino gom. Mba. Sungtang nege lang riube gom. Mba. Sungja nege lang riube gom. Mba. Termu nege soduni gom. Mba. Duchu malo tobeka gom. Mba. Malo nege toluge gom. Mba. Iruga yunam lo gom. Mba. Loma ge yunam lo gom. Mba. Darne pane yunam lo gom. Mba. Yaku yaming yunam lo gom. Mba. Todombo toluge gom. Mba. Sungchang ge pelang lo gom. Mba. Charmilo tamang gom mba. Uyum gum dung dun pe gom mba. Aki cho dung dun pe gom mba. Isar lo abwa lo gom mba. Charmi dogo go kumto gom mba. Molo dogo go kumto gom mba. Kikuge humne gom mba. Bobunga donake gom mba. Atangge di due gom mba. Duming dung donake gom mba. Kikudi anebe gom mba. Siri gum ageto gom mba. Lap kudi anebe gom Jarmang soyo moto tabungan, Jisu no hachum yatule. Bote bo radhe mule. Bote bo radhe mule. Bote bo radhe mule. Bote bo radhe mule. Tamo chom chom do dene. Tamo chom chom do dene. Tamo chom chom do dene. Tamo chom Pun bo te padu be. Pun bo te padu be. Pun bo ka padu be. Pun bo ka padu be. Ane bo go tu puso. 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 Bolo bo jaren jaso. Bolo bo Perte bo dene mule. Perte bo radhe mule. Perte bo radhe mule. Perte bo radhe mule. Unda tugu tapa debe. Unda lepi kapa debe. Pun bo tugu tepa debe. Somo somul Bible apor tuju, apor temu tumbuang mui kala togale tuju. Honor the Lord with your wealth and the first fruit of all your crops. Then your barns will be filled to the overflowing, and your vats will brim over with new wine. Tumbuang atre dolan ka. Inlo kam, abu ko gari wo jenin kawle, mula so ke 20, ini chem ni gola, nyung ke mulu ke Shelter Festival so nam sam, mula mako titi. Mulmuling nanya tentara pikir, anda kamu yang so Wilbur mula samis yaitu mumine sirken do mula muichni manam o agamam o o tane mumine sirken pire o kecil do. Psalm number 40, verse 5, 6, and more. Siapa? Inlo kam. Our Paul very good. Fire lencho, fire lencho, Jisu naga emine, koi koi dokinika. Fire lencho, fire lencho, Jisu naga emine, koi koi dokinika. Jisu baptis do kum yer kum so. Nade mina solemul dokum so. Arabe kunela. Otera dengul. Verte denengul. Richi kimungul. Jisu nage minga, jete jete chagaiku. Fire lencho, fire lencho, Jisu nage mine, koi koi dokinika. Fire lencho, fire lencho, Jisu nage mine, koi koi dokinika, koi koi dokinika, koi koi dokinika. Introduction modopa, ngo request mat ne, ga speaker, Volunteer, for big speaker ga dimam, ngul micha go amin betum tabkal nai. Payalincho, pun babam, oke nul muli ngam, abut ko berwe emin gav, Jisu Kristo ke emin gav nul muli ngam tun pumri ne. Oke so mo, so ngulam emin benkin dikal bempa, ngo tuchok mane, so ngo speaker el dema so, nulu lagi speaker el dema so ngulam so ai pai. Nulu so so ngulam so watu kal program gua ngul payalincho, ngulam so nulu pengko so dara tu jimbo kun buam ko ke nulu ngam payalincho. Si ngo bor to emine lihat tedere lana. Si nga abu ge ngul generation lo so nga ga. Ngo abu jam nga abu lo ngul nga abu grace oke. Isor grace oke mane ngul abu kong, niga kong, sat jon dopa, nyam enyi dopa. Oke last police stop ja second police stop el me na e. B.Tech, engineer menyapa, o sija unemployed dot na e, prayer lo mat ka. Oke apa, oke message arit na hologon disi dot na e. Oke si Kimi aunty, memeling chen nepe, Mizoram loke, aru me ep ka rakam hang yong ges lo da wala kemuli nam konjiri al hang ere me do. Thank you so much for ngo so char nam meaning jake, ngo rube prayer lagi do, o kemi prayer support ngul whole inter NBCC so pastor rakam kemi ling eten do, o me ngulu gi Women Skill Training Center bolo ge instructor na e, o bala mane age oyo luma lo ke firma, more than ngo me the presence of the ngul, yeah, NBCC center model be almost blessing revive na. Oh, well, thank you, Auntie, for company with us. O payalincho. O si tila, nga si nga nyi mena Liha Onya, oke. Mui sija Tirumbul Pujeng NBCC Christian Education Secretary no NBCC bi liming gedo. O mui bunye enyeru si apo nyinge, o mui buti kana ngabule ologe kiwa lo Israel lo mojo unyapil, o mujum bit ba mojo siapil, o unsur oloke boa ti oloke isi rane siap, ho nga borom driver sape. Ngan hal ikut ne, hoki mula si hap mula ne. Hoki muli jakam payalincha kumbe ne. Hok ngan James bo ne. Ngam ane emin record emin ona segali bisna masu nga emin change ona kol. Liha Amal kol ke dochak, boso class 10, em ik jao ke ngo Hali Likha record kol kol lo da ana bo ke pochu kol ko nama Hali Likha mane mane. Amui pak nama emin change ko ga kolo nye tu na Hali Likha ka mui pak mai kun. Ko ngo dia Likha Amal bindo, ko nula Hali Likha ja kam Likha Amal ja ko u bin ja ngo em bin la, ko nulam paya bin cha. So ko ke ba ngul so, jiman ngul NBCC staff ho ke, holo ke ngul ke range pastor hapa ni lo kam, so kocha chau ke, emin abe tum tam ke hal na e, ngul ari. Ngul icha palo, ngul range pastor bo ga. Mula ngam pun bo, abu ke emin ngam surso anu. Ngo nidu nga jak ke naso gana e. Jiman gal jis jakang ngo sama ba doja kang sora atan na. Ngo emin na Techi Tule, ngo nulu ge partner support ge Gotopu so ngo range pastor, Papum pastor range ge doda na, paya. Ngo emin na Tatbut, oke, ngo so Gotopu range pastor, ngo nampam e te choibe. Ato chachi pun bapa adung pa, ho ngo emin Techi Ado, ngo ho ke kemri uzo be local church pastor e. Payalincho pun bisara, oke uri speaker sal. Ana emin Nabam Tagar, ngo lucho the teacher lo pastor. Ato cho paya cho, ngo amin e Tana Podo, ngo chate tolo pastor. Ato cho pun bam paya cho, amin bipa tu kan bam. Nga ga nampam e Upper Gai. O nga ga nyugu ngurang e, amin nga Langra. Upper Gai to pastor, Gotopu range. Payalincho, ngul local church pastor dulu ngam ho. O ngo ga emine Techi Ipo, o ngo Gotopu so ga ngo range jo ga treasurer e da. Ngo emine Techi Guma, o Gotopu range ga mission chairman e. Pun bagam payalincho, ngo ga emine Techi Nama, range women secretary. Atu je pun babam payalincho, nga amin nga Techi Ama, ngo Gotopu range so mission secretary sundo. Payalincho. Oke, ngul si hera dopa. Si ngul ayo acho rat kuna introduction time na. Bicha apa ta introduction mo bangul ke NBCC bolo koi jabo ekta nyi ke dopa. Ngulu nampum so ga ma bunyi dina eh. Oke, gini asa pastor ngulu nampum so asa asa ga gitu boga kala ma do. Abo bicha request bat dina eh. Isara paya lincho, eh go hembe pado, oge ngulu ge, because so ge Gotopu yirkum so, ha chimodum jingbo Isram padun, hoge so ge ngulu ge Gotopu so ge anak tulu, atai tulu ge. Hoge rium ge, riu tulu ge blessing hoge ngo sijam ge sarang dot ne, hem do sirso do. Hoge nulu ge blessing hoge ngo si, hoge dan akapa name, hoge ku nge apigo, nyeme anyigo, nyega anyigo. Nyem ku anyi mane MBBS doctor masu, hema akune dental lo, akune ayur so pun tu ne. Si nyega ku akam ba petar te. Si nawam tani, mui class 12 lo puri do. Oge mui am nini ge we class 10 lo BKB o se nyang puri dodo eh. Oge si nga ge ongel gintan eh. Denenge. Si ngo Gotopu soge pa, nulu blessing oge me nga lage ang balai two times go ZPM science pane. Si me ami nge Nabam Sukya. Hento nai. Pa choge ango si nulu kaloge nyeme nai lai lo ngam kam Isor ge bunam ring nulu blessing oge ngam jipane hongo si bunde do ne. Ngo amin nge Nabam Apo, officially ngo Nabam Apo hina modo. Oge ngo Department of Tax and Excise do ngo inspector doden, ngo te Zone 2 Itanagar to doden. Commissioner office te attached to. Oge ngo so ge pastoral department to ngo 2016 oge Nyishi Baptist Church Council ngo range pastor tulu ngam kaya yang range chairman ako, range pastor, NBCC bolo pastor department oge chairman ako mo sang to doden. Paya cho, thank you so much. Otu cho pun bam paya lencho oge sundo chairman. We akam tunu sar eh. Hongo so betab darum ma, hongo so gotal chana be ase. Ngul Gotopu Baptist Church ne 25th Thanks Shelter Festival am sol do tena eh. Hog sol do so ngul ewe ak chinlak kapa yan bo. Ama sir, nam ngulug palor pura, on behalf of committee hoge, on behalf of church members hoge, nam alwe hato ngul bedne. No problem am ngule chen do pa, do hid go mane bolo, esa nyil do nam eh, hebja kam no solo si het si pa, nam ngul mule hoge nam pa ma ram pa dene, no chenla kapa nguluk set so ha ngule eh go hem do, magar no nyi mane gola bonge, hoge asa asa ge dang nguluk Nyishi doma ku tala mak jaga lo kam no gola bo nyi nguluk pengko lo harang ngule eh go hakam do eh. Nam albe hak be ngule bedne nguluk palor purau de eh. Oge he bed la dan mu ge ngi de go ti me hap ne madam. Oge Kimi madam. Oge ebu ebu akmi sa do eh. Nul mule ngam albe hak be hel bedne, solik sok soge. Nul kam kapel idea ngam nal enka hoge ngul hoge, nise dok nul kam idea ngam jipel enmaka e. Hela hoge ham do pel, si ei go, ngul pekol akam hado, ho mule samnat jo e. Otu chongo, ngulug nampum so ge, ngulug range so ge, former range pastor Dokyo sir, no tu asa em nyi kuma ngulug nampum so kaja no kecil besam tam sen no bite gel kuna, eh. No ngul so mane lu hide ni nam no, no idea nge ngul ni lo do hoge, no ni na ni nam mane no hera mane idea kam jitil hera no ngul lagi ba do, eh. Ome no ya mane Didi pastoral range to lo no range pastor sil dodo, no ngul lega sol hej pa nam nam kam welcome ne. Hoge bo be range pastor am nam kam welcome man eh. Special dance by Women Department, Gotopu Baptist Church. Cerme tape neri dene malo tapo ne andene. Amte hoinam gain dibe, mite hoinam gain dibe. Terme alang tegang dobe, moro alang tegang dobe. Punggo abe ai namsa, punggo abe leki namsa. Lebih boleh saling kita, ampe dorang tidur konek. Lebih boleh saling kita, mite dorang tidur konek. Tatme hatu konek, holo hatum cemdo konek. Te mole, dene mole, bote mole, rade mole. Kone molo hachum chemdo kone. Sumsang buku lekang bokyo, sumya bokyo, habom bokyo. Sumsang kido kone, molo atyam kido kone. Pun bo agno, pun yato, pun bo agno, kegu yato. Pun bo agno, anya namsa, pun bo age, avio namsa. Bene mole, tope mole, tudi nole, yani nole. Hempe lajo, heye lajo, somin lajo, nyemin lajo. Hempe lajo, heye lajo, somin lajo, nyemin lajo. Ngo tolo banner tolo tape nam tala ngo por tani. Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Amen. Sulimo oyum so ngo oku chobu an yiri jasoke ngo pun boy kram ngo payalin tel pa gene. Oke legu be sujum so ge program sam organize mai go mu Gotopu Baptist Church so ge pastor am, secretary, oke so ge area pastor, range pastor isape muluge bu ak ngule tat but ne payalin chol man pargen. Oke sulimo oyum so payalin chol ngul ke ngul ke chol ngul ta pargen. Pastor ajin tara, oke jabe ngoge bora kam ba ajin akam, ngule pastor committee sape chairman do bo bora kam ngul nabo ma pone, president akam e. Onun do kotu kung rewe ma alwala alpat ka. Oke dun alwala jiring bolo pe wara alwala kapat ani. Oke legu be mulugi kita pas beri. Aya jak mula mane kengka tuska. Mulam mulugi sevenga me a man reaps what he sow. Ning hoge ade ni pun hek kana mane hoge ahem kut ne ki hoge ne ke ade ni pun hek kana ahem ka pa ni hek. Ngokol primary school bol dodi ko mulu sara ki Hindi sara mane beng dene, "Beta, yeh sansar jo hai sheeshe ka mahal hai, aap jaisa hi karta hai, waisa hi hota hai." Mui mane, so ge siki jelo shiru ge, sheesha na margin ke, no hoge acting de dene, o na no hoge behave de dene. Help karan asam ka pa sota ne. Ogam solo ngulu ge, so ge, 25 years ni chem ni gala nying ge otu omul bilingual kun ba ngule pa ma pa. Ngule so ge ngule te aha terape ngule abe donya do kajo ke an terape ba ngule anjur me kun bol terape mane ngule ka. Ngule hogub ngule behavior din. Ngule hogub ngule ate nyinga behavior dinum. Ishoram hogub dinum. Tam ngule hog ahem ngule kapal sir mutel man ngule pal. Hog to tang theology aspect ko gotan mala, ma solo mo so giving perspective tang gotan na e. Hog jitu context e, jitu theological meaning e, meg asa angle muka gor pe vimal gotana. Em asujum muluk jinam pagoso. Solo mule shelter festival el beng din si. Bible boso kalikam lum go ja, lum go mane festival sona me mane Passover festival ako, unleavened bread ako, oke so harvest so shelter festival, lum go festival Old Testament te mane soiba. O sonam kitoro si ekta tam payalin chol, oke Thanksgiving, Ishoram jinam ake dok pel na e. O an mane belina solo mula yilkume, mula boide, o an mula solo kon, mula solo sol. O amule solo soke sol moso mule otu chok mane chengka tikna mule, mule injak mane cheng chika mule Ishoram payalin chol pal dinsi, bajik dinsi solo mule nyokam mule hokap jik. Mula okap jigde. Mula solo dan jigdo, tithes jigdo, thanksgiving jigdo, ho jigden si nulu mute okap jigde. Hokap mula jigden, solo si nule antemi akajaram ba ajin pe okap jigden. Ho jigdo mula jigden. Mule sebe gomi so te so apostle din so pastor leg leg mule ate bote tram mule ka agree ma ja ke pichu ka teti ke ir kumoye. He giti tamang apostle system tam gomi so beri kit ir chukar na e. Lo namam loma namam eli ni judel leg leg sa ko chen ir chuka. Mule hogap jigdin chengkat na hogap jigdin. Mule, mul Gotopu so, ahatra mul bengkatena, mule Ishoram payalin chol leg lego, sivine dekdo, senge jikdo, amteme jikdo, hokap jik. Ho, hokap jik. Ye jale sil do du jik den ke. Ye jale sil do du di. Den tora be kata de ya. Ye jale sil do du jik den kale. Hep ya. Onu me mula tapa ba ye jale sil do do wa tin. Jin bo mulinge ye jale sil kuma leg leg. Okay, okay, hokap ke jik de. Why do we give? El den ka te na. Hoka mule jik de. Hoka mule jik de. Mui ka te na. Hokap jik de. Palu tra beng ka. Hokap jik de. Ishoram koi koi ya jik de. Ishoram koi koi ya jik de. Koi mula jik jima lo mula koi kura mal i jit la di jit mula koi jit budi alja mulin di mal mane. Jit kus mul budi. Kinyo tela di iso lam kinyo tela. Kinyo tela mule aru koi jit kus mul budi mulin ne. Oga mule koi koi jik kus mul e. Jim jit jit tis aida jata. Oga aru ne katena oga oga jit. Hogap, why do we give? Hogap jigden. Inka to. NBCC nge tayet jiti kai to, jiji ata yene. Hebrew mun met kai. Jiti kai nyado pastor bela kala do, ho jiji asma mun Hebrew tu kin ba dot kai. Ma ho tu ke emin bolin ye kam emin ro bolin nyado tu gun mo bo ngam dia ko ma do ma pa dil apin do. Hebrew mun jin ba dot kai. Mau isor mul jima bunyi lokam tugun mission kam jin do kel el echim ni mission report jin do kam tuang bom jila asa asa dapori jo kam jit ne ke do pongul jik ma bunyi lokam jin jin kurang el bin do hoga ro mul tapa git mo je hoga ro jit mo je. Manul buji ma no kemo boram kai. Hogap jiden. Why do we give? Hogap jiden. Bengame mulage abak bengame koi koi sudu hogap jiden. Okay, ajin okay. Aru bengkatena. Sul do do hogap jigdin ke jikma nyala sing tamacho. Okay, aru bengkatena den trap hogap jigdin le. Hogap jigdin. Why do we give? Hogap mule jigdin. Extension of God's kingdom ministry ngan. Hongul jima bunyo ministry nge extension baram. Hoga mane mule ho isor kamam koyuk ditu jimdu. Hoga mule jigde. Eru aldo. Aru he gomung mul chempa kempja. Aru mule oke hogap jigde. Mui ngulam jipa, hogap mule jigdin. Jimani lo kamul jisdam. Meru alde ma mune ke. Mau mane solo din so hin jak ken etin na. Hoga mane hoga jigdin ne, mui ngulam jispa hoga mule jis. Kam alwa agam. Okay, akan tul do de belji. Okay, ngulam jik du belji yo ke dam. Okay, ngule jima bu nyiro kam isul ministry nga yiram. Ho tu, ho ngule kam wo isul ministry ngam extension mem du, ho kam ngule jik den. He binji den binji mai. Den to binji den. Alde. He ke, ye, ho kam jik den. Isor nyerang ada ke tu. Prosat terapam dem tu. Pasal terape cuang endol bingkam. Jalek lego mana salam ngul kam hilang malam mati ngul kam mui bulu citam tapa bo mui. Nulu palu boso kaja age senior palu bis bengam tegali boso ngo doji koi tingo mulingam yeti at nek. Itu belarda dena. Ono ni jena mang dehe jitu lar doji. Oga mane den terape benga me bulan den tu jik den ke. Ujik ma nyokan nun dek kurang ke. Gunun tak tepas tu nun. Bulan dem tu ku dem tu lo jim do oga bulan jik den kal ben do. Yes. Ho ge ngule isona mane hogap jik den. Ho pago sam ngane ngule in jap chen juka. Aru ngo sam teaching ngo bini to. Ngorup ngorup ate chendup jipa, mul mule nga chendup jipa. Hogap isoram jigdin. Otu chumi hogap jigdin. Bible benga me, pas isoram mane ngule jigdin siog neke. Proverbs chapter 3 verse 9 benga me. Honor the Lord. Mane nag isora mane ono otu chobe, nag otu chob ai hilen chobo legabe honman mentika. English of em nyelokam, giving is a recognize the ownership of God. Jinamel beng den siem nyelokam ngula otu chobo cheng dine, otu chob ngula cheng dine, Isora ate jibo hela ngul kala gede. Giving is a recognize the ownership of God. Isora ate jibo. Ham koi apian ak domanen bo. Ho ngul mulu sija point bena mulu important eso. Kintu sabse mulu jinam si hogap jigden Isora ate jibo. Hela ngul jigden e.